Hudún mokói aré zudi ítara dilor mazé dhor rakíyaré nizor koumollá has gorí faillé, añára musólman óiyaré kiyólla nizor koumollá jozbar sáte has gorí nofaittam? Añáráttu dhor yían hontú aiyé dé añára musólman óiba ze? Ar hítara kafér óiba ze, hítara hímmot híin fade hoçé, one ekká gorí sinta gorí só. Ar one buzí faijjó ói tákile ar doccwá báiyoré dassé buzáibollá kucíc goró. Mok ókkolé ki cúru goijjé dé ekkóne, midiyar mazé bóli, sócalor mazé bóli, Facebookor mazé bóli, YouTubeor mazé bóli, TikTokor mazé bóli, hítarallá bóli góli nofaré fán óiye. Tar mani hítara híin goillé añára ki gorídde? Añára ki gorídde? Tuñí aññí ki goijjí ekká gorí sinta gorí só. Mogé muké farer, áte farer, thénge farer, zeéne fare héne dassé koumollá laf goríbollá sar. Hítarattú ziddúr kualiti asé, kualiti yían estemal goríyaré. Te añáráttu ki kualiti nái dé néki? Añára yó híinoré estemal goríba ze añárár koumollá fáida gorí nofarí néki añára yó? Assalamu alaikum, ken asó mor báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya e bídiyo wa especially zin néki mor Ruáingga báiyain ókkol zeçé asó héçe e bídiyo hámaka saiba ar e bídiyo wará hámaka cíyar diba. Aziya sóna báiyain, añára dassé dec bidecé zaga zaga fori táikki, kintu dassé añáráttu honó hóbor nái. Añárár ziyán néki Arkan asé, Arkan decólla bóliyaré hudún manúic dassé mori zargói Arkanor mazé. Yíantu hoiddin dóri sóna onará Facebook, YouTube, TikTok, zidún néki website ókkol asé héçe góli faréne sónará. Cúde mogé hítarattú ziddúr kualiti asé, hítara ziddúr gorí fare, hé dúr loiyaré dassé añárár koumoré hímmikka rakíyaré dassé hítara ór mikká uçíbollá sar. Ekká gorí báiyain sinta gorí só, ki añára ki komzur óiyi dé? Náki añára argín añára komzur boni táikki dé? Náki añáráttu ebiliti yían nái dé? Fottí ekzonottú cótti asé, fottí ekzonottú dhemak asé. Ze ziyán faro nizor koumollá dassé fáida goríbollá kucíc goró. Hudún mokói aré zudi híin faillé añára musólman óiyaré kiyólla híin gorí nofaittam báiyain? Azi añára kiyólla endilla komzur óigiyoi, hudún mokói aré hítara zudi endilla fáwar loi faillé añára musólman óiyaré kiyólla endilla komzur ói táikki dé? Añáráttu ín bicí báfon sa. Kiyólla zanoné? Añára yunaiti nái dé hétalla, añáráttu yunaiti azi giyói dé hétalla. Añára dassé uggúa báiye ekkán has goillé has yíanoré dei nofarí dé hétalla. Ó manúic uggúa zudi nizor koumollá ar uggúa dol loiyaré, ar uggúa fati loiyaré zudi théla theli dedde ói tákile, tuáñráttu hámaka haré bol don sa? Nizor zatoré, nizor koumoré bol don sa. Añára dassé aró áñci, añára dassé aró maná gorí, añára dassé aró bed komen gorí. Añára zudi bed komen goijjí dé ói tákile, hé manúic cíba zibonor mazé ziti nofaríbou. Hétalla bóli báiyain, beggún ekcáñte óiyaré ze ziyán fari, zattú ziyán ebiliti asé, zattú ziyán cótti asé, yían bebohár goríyaré nizor koumollá kissú fáida gorí faríne sai beggún miliyaré. Ehón thaim uibá no ekzonollá ekzon aling gorón, ekzonollá ekzon hásorot gorón, thaim híba no. Ehón thaim uibá beggún miliyaré ziyán néki añárár target asé, ziyán néki añárár Arkan asé, Arkanollá has gorón. Ehón thaim óilde hénnam. Ar zetará néki añárár ducmon ókkolóre bol dor, ó báiyain, onorár bolor zoriya añárár fura koum dóngco ói zabogói. Añárár koumor zudi laf gorí nofaró dé tákile báiyain, añárár koumor hóti yó nosaiyó. Añárár koumor bútore laf gorí dóiya manúic bicí hom, gunári goróiya manúic bicí. Tuñí zudi gunári goró dé héçe bútore óile aziya dóri start goró, tuáñr matáre restart mari do, añárár koumoré dassé bol dibollá. Acá goróm e bídiyo saiyóre tuñí kissú hásil gorí faijjó, dilor mazé dassé confidence aní faijjó. Ar zudi confidence hásil ói tákile tuáñr monor mazé, dilor mazé e bídiyo hámaka cíyar gorí do, ar uggúa báiye fafán. Ar e bídiyo saiyóre tuñí doccwá maincóre tuáñr nizor muké dassé zendilla mui hoiyóm, hé tuáñr cáñze ar dassé tuñí hoó, añárár koum dassé buzánor mazé aibóu. Báiyain, molla ekká gorí dua goijjó, ar incálla sónarallá hámica dua gorím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.